تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 230. در این برنامه هنرمندان پرویز یاحقی، جلیل شهناز، منصور صارمی و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در بیات ترک اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 230 تک‌نوازان.